Da·alde anga ia Bakrapur songona re·baa. Ia da·o angni janggilchi nikatenggipa ian Sonaram R. Sangma Memorial Hall ong·a. Jeon da·o Assam Special TET-na gisiko nange sena jotton ka·enggiparang skianiko ra·na re·baa. Ia coaching camp-kon Assamni Garo Student Union organize ka·enga. Ian salgnina ong·atenga, June 20 aro 21. Ian Sonibar sal aro Robibar sal. Indiba da·o iano Robibar salko mingatani gimin haida saobarang Robibar salo maina coaching-rangko ong·atna nanga ine chanchinaba donga. Iani giminde, ia coaching camp-ko ong·atenggipa ba organize ka·enggipa Assamni Garo Student Union-an talatapaniko on·gen. Da·o ianona dingtang dingtang Assamni Kamrup district-oni aro Goalpara district-oni Assam Special TET-na ian Garo medium, Boro medium-rangna aro dingtang medium-rangni TET-ko ong·atenga. Unona bang·a A·chik chadamberang aro skigiparang re·bae bakko ra·enga. Na·simangnaba video-o mesokatroroenga. Chinga Assam a·doko Garo Students Union dolko rikenggipa kotok da·alo Bakrapur songo Special TET Assamo Garo medium-ni LP aro ME school-na sena senggiparangna ba aspirant-rangna free coaching-ko ong·atenga. Chinga salgni ong·atenga. Da·aloni ong·atenga, Sonibar sal 20 June 2026 aro knal ong·atgen 21 June 2026. Dake chinga iako ong·ata miksonganide, jerangan adita ja aro adita salrangna skang ia Special TET-na sengsoe prepare ka·soengachim, uamangna uamangni preparation-rangko refresh ka·pila gita dake, aro uamangni jekon prepare ka·achim uamangko gisik ra·pilatna gita, aro uamangni indakgipa ia short time-o strategy-rangko uamangna mesoke ba method-rangko, study plan-rangko mesoke uamangna on·na ine miksonge iako ong·atenga. Beben porikkade mikkang antion ong·aha. Aro chinga iako gitik gitak dake porikkani mikkango ong·atna nanga ga·akara bang·a chingni mikkangoba neng·nikanirang donga. Chinga chingni kotokko ba Students Union-ko dilengon bang·a chingni dakna nanggnirangba dongachim. Aro batanggimin salrango chingni dingtang dingtang program-rang chinga organize ka·na nanga ga·aka. Uni gimin chinga seng·gnang ong·atna gita man·jaha. Uamangna chinga ia coaching-ko ong·ate dididapaniko aro agangimin janapgimin gita dake uamangna strategy-ko mesoke on·e nambate attempt ka·atna man·china gita dake miksonge ong·atenga. Dake ong·atengon chinga Robibar salkoba ra·na nanga ga·akaha. Beben Robibar salko ra·on ian Father's Day ga·akengachim. Ia salko chingni ra·na nangani giminba kan·dike talatjolenga. Ia salko chingni ra·ani miksongani ba nangnikaniara, chinga iako kusi ong·e ia Robibar salko chonnike ra·engade ong·ja. Aro ia salo Father's Day-ba ong·enga. Da be ia Father's Day-ko chonnike ba Robibar salko chonnikede ong·jaenga. Chingni jekon iano da·alo free coaching-na skigiparangko contact ka·achim uamangba choljokja. Minggipinara ia Robibar aro Sonibarko ra·gija gipin antini salrango ra·na gitaba bang·batan da·alo candidate-rangba, aspirant-rangba school-rang ka·pagiparang ong·a. Uni gimin uamangba jokja, uni gimin darangnan ian choljokna gita dakgipa salko ra·atora ian Robibarko ra·na nanga ga·akaiaha. Uni gimin anga chanchia A·chik a·songo songdongenggipa manderang aro bang·a ia YouTube channel-ko nisoenggipa manderang aro ia free coaching-ko ong·atengani gimin koborko man·soenggipa sakantian u·ichakgen ine ka·dongenga. Ia Robibar salko ra·genchim ong·oba chingni ra·anina maming chanchisretani aro ma·sisretani ong·jawa ine chingade ka·dongenga. Andake chinga iako san bon·kame agana namnika. Beben chinga ia free coaching-ko on·e ia coaching mangmangchi chingni chadamberangko pass ka·gopatna man·gende ong·ja, indiba uamangna ka·dongdapaniko, maiba ra·bianikode, ba maiba uamangna strategy-kode mesoke on·na man·gen ine ong·atenga. Andake saoba iano coaching-o dongpae, maiba skianiko man·e da·o re·baenggipa porikkao maikoba dakatna man·a ong·ode, chingni coaching-ko ong·atani man·skani bitedeon ong·genchim. Dake nisoenggipa sakantinan mitela.